Бур ӝытэн! Студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нырысь куд-огез сярысь вакчияк. Юрттэт курыса вазисько вавожъёс. Черкогуртэтӥ бызись Ува шур саптамын. Вӧзаз сылыны но уг луы, шоканы луонтэм зын вӧлске. Быдӟым Атыкай войнаын ожмаськем солдатъёслэн нимъёсынызы выль книга вордӥськиз Дэбес ёросын. Отчы ёросысь 6000 солдатъёслэн нимъёссы люкамын. «Добро в объективе» нимо ӵектос ужа Эграын. Со улсын сӧсыр но секыт улон югдуре сюрем семьяосысь нылпиослы нимысьтыз фотосессиос радъясько. Юрттэт курыса вазисько вавожъёс. Черкогуртэтӥ бызись Ува шур саптамын. Туннэ нуналлы со буш. Вань чорыгъёс, кисло-куслоос, куаля люльыос быремын. Нош вӧзаз сылыны но уг луы, трос иськемъёсы шоканы луонтэм зын вӧлске. Экологъёслэн чакламзыя, шурез улӟытыны ичизэ 30 ар кулэ луоз. Кыӵе тани та шур, чебер шур вал. Татчы адямиос вашкала дыръя Вавож, Черкогуртэз основать каризы. Туннэ учке, мар-а татын вань. Сомында чорыг вал. Кӧня поколение адямиос татын чорыг кутыса улӥзы, шумпотыса шурлы. Мар соин каризы. Куке но чебер, трос чорыго Ува шур котырын пуксён интыез но ӧй вал. Ярдуръёсаз лачак чорыгасьёс, пыласькись пиналъёс люкаськылӥзы. Татын ик тодмо Гришкинский фестиваль но ортчылӥз. Табере кык скалъёс но кӧня ке ыжъёс. Соос но шурысь вуэз юыны уг дӥсьто. Вӧзаз ик кыдёке вӧлмись нырез вандӥсь зын. Нош шур буш. Вань чорыг, соосын ӵош кисло-куслоос, куаля люльыос быремын. Со экологическая катастрофа, шуом. Сомында чорыгез быдтэмын, сомында живностез быдтэмын татын шурын. Вот. И туннэысь задача, шуом, мар-а, чтобы шедьтыны со адямиез, кин сое кариз. Кышкемыт югдур кылдытӥсез шедьтон — али валтӥсез ужпум. Вячеслав Данилов вера, гожъям ни пӧртэм огазеяськонъёсы, службаосы. Одӥгаз валэктон гожтӥзы: шурын ву будосъёс сисьмо, соин шур но кыжме. Но вавожъёслэн мукет малпанзы: шуре куштэм суретъёс вуысь кислородэз быдто, чорыг шоканы уг быгаты ни. Это однозначно идёт с территории Увинского района, с промышленных предприятий, которые делают сброс. Кто-то причислил эту речку к речкам, не имеющим особого статуса, то есть где не производится забор питьевой воды, а стало быть, посчитали, что можно туда сбросы всяческие делать. Но со малпанъёс гинэ, уж кагазъёсын номыр юнматэмын ӧвӧл. Соин улӥсьёс выльысь но выльысь та юанэз ӝуто. Туэ выльысь вань инстанциосы гожтэтъёссэс ыстӥзы. Валэктонъёс ӧвӧл на. Югдур одӥг гинэ ук, 4 ар ӵоже кыстӥське ини, верало улӥсьёс. Соос ик ватсазы на: туэ, нырысетӥ инвожое, шуре нош ик кышкытлык вайись суретъёс кисьтэмын вал. Собере бӧрсьысь бӧрсьы эшшо кык учыр пусъемын. Вераны кулэ на, Ува шур мукетъёсыныз огазеяське. Озьыен, Кильмезь, Вала шуръёс но саптамын ини. Вавожъёс Ижкаре мыныны дасясько. Отын ӵуказе ини та ужпумъя кенешон ортчоз. Кыӵе йылпумъянъёс луозы, тодмо ӧвӧл. Но тодмо мукетыз: Ува шурез выльысь улӟытон туж секытэн сётӥськоз. Экологъёслэн чакламзыя, 30 арлэсь трос дыр кулэ луоз. Пётр Пушкин, Надежда Николаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Урмон висёнэн 53 учыр пусъемын туннэ нуналлы Удмуртиын. Со мемлэсь кык но ӝыны поллы ятыргес. Трос учыръёсын та висён ӟичыос пӧлын пумиське. Соин ик элькун азьын ужпум сылэ соослэсь лыдзэс кулэстоно. Туннэ нуналлы 4000 пала ӟичыос пусъемын, ӝыны палазэ быдтыны кулэ. Кылем арын кутэмын вал 2007. Туэ тоже малпаськом, та вакытэ кутэмын пока 1500 пала. Кудӥз висьыса кутэмын ни, соос 42 кузя. Сейчас со самый многочисленный луэ из плотоядных. Соин ик со урмон висёнэз тросгес нуэ. И если кион адямилэсь кышкасагес ке улэ, ӟичы гуртэ но пырыны быгатэ и контактировать каре сельхозживотноеосын. Соин ик сыӵе вот распространение луэ. Кышкемыт ДТП пусъемын Дэри ёросын. ГАЗ автомашина сюрес урдсы лобӟиз, водитель вӧзын пукись кышномурт быриз. Туэ шаерысь сюресъёс вылын 60 адями улонысь кошкиз ни. ГИБДД-ын пусъё: водительёс но пешеходъёс тупатэм радлыкез тросгес тӥяны кутскизы. Соин сэрен уногес адями бырыны шедиз сюресъёс вылын. Нош 15 бырем адямиос но 50-лэсь ятыр ДТП кудӟем водительёсын сэрен пусъемын. Шутэтскон нуналъёслы быдэ инспекторъёс 150 котыр шӧмаськем муртъёсты ӝегато. Озьы ик улонъёсты нуо бадӟым ӝоглыкен ворттылон, знакъёсты чаклатэк ваче пумит сюресэ потон. ГИБДД-ын пусъё: туж трос учыръёс пешеходъёсын герӟаськемын. Водительёс уг чаклало сюресэз выжон интыосты. Ӵапак со вылтӥ потӥсь адямиосты ӵем дыръя шукко. Инспекторъёс оско: югдурез воштозы выль правилоос. Табере водитель кыкетӥзэ кудӟыса сюриз ке, со 2 арлы пытсэт сьӧры шедёз. Нырысетӥосыз оло нош пӧсьтолэзьлэн нырысетӥ шутэтскон нуналъёсаз сюрозы ни. Ож вакытэ ужам но вордӥськем нылпиослы, табере ини арлыдо адямиослы юрттэт сётъяськоз. Шаерамы али 9000 пала сыӵе адямиос кун ласянь нокыӵе саклыктэк кылемын. Выль кутэм кат та янгышез тупатоз, со сярысь вераз Кун Кенешлэн тӧроез Владимир Невоструев. С 1 января 16-го года, так, кат пыроз, уже кутскоз ужаны, кытын уже луоз чакламын юрттэтъёс, кудзэ правительство устанавливать кароз, отын ежемесячный поддержка но. Ну, со ласянь ещё льготаос, медицинское обслуживание, протезирование и мукет льготаос, кудъёсыз соослы сётэмын луозы. Со сяна, пресс-конференциын верамын вал Кун Кенешлэн кылдэмез дырысен 20, Быдӟым Вормонлы 70 ар тырмонэз пусъён, ёросъёсын но каръёсын Кун Кенешлэсь нуналъёссэ радъян, пӧртэм улосъёсысь кат кылдытъясь ёзъёсын огкылъёс тупатъян но мукет ужрадъёс сярысь. Озьы Владимир Невоструев Элькун парламентлэн ортчем ӝыны ар ӵоже ужезлы йылпумъянъёс лэсьтӥз. Шаерысь укмыс ёросъёсын нылпи ваён юртъёсты ворсазы, со сярысь ивортӥзы тазалыкез утёнъя министерствоын. Озьы оптимизация ортчиз Шаркан, Грах, Кияса, Якшур-Бӧдья, Сюмси, Кез, Юкаменск но Каракулино ёросъёсын. Али вераськон мынэ на Вавож пумысен. Министерствоын оскыто, кыӵе ке шуак учыр кылдӥз ке, та ёросъёсысь больницаосын кышномуртъёс озьы ик пинал вайыны быгатозы. Но табере ваньзэ сямен пинал возьмась кышномуртъёсты ёрос пусвуо центръёсы келялозы. Соос Сарапулын, Воткинскын, Глазовын, Играын, Уваын, Можгаын но Ижевскын кылдытэмын. Министерствоын оскыто, центръёс туала куронъёслы тупась эмоборудованиен узырмытэмын. Кышномуртъёсты вылӥ квалификациен эмчиос чаклалозы. Ворсам нылпи ваён юртъёсысь ӧнерчиос консультациосын ужалозы. Озьы бере, ужан интыязы тыршем сяна, тросгес дырзы луоз потаны пичи гуртъёсы. Сарапулын йӧл поттонъя выль линия усьтӥзы. Нылпиослы чаклам вуз воштӥз вылтуссэ. Йӧл но коктейль «Сарапул-молокоын» табере потоз выль вылтусэн. Татын тетрапак выль линия усьтӥзы. Воштӥськонлы «Комос Групп» оглом 260 миллион манет висъяз. Туннэ агрохолдинг улсын ужась «Сарапул-молоко» предприятие вылӥ ӟечлыко чылкытатэм йӧллэсь вуз поттонъя Россиын куинетӥ инты басьтэ. Объём в целом линии будет составлять 600-800 тонн в месяц. Это дополнительно к тем объёмам, которые мы сейчас производим. Коробкаос луизы 200 но 250 граммъем. Йылыз нимысьтыз кырыштэмын, со ик вань выльдӥськон. Огазеяськонын валэкто, озьы умойгес луоз басьяськисьёслы йӧл вуз кисьтаськы. Эта линия предназначена в первую очередь для производства продуктов для детского питания. То есть под торговой маркой «Топтыжка» мы полностью выпустили всю линейку, которую раньше выпускали в другом формате упаковки. Выль продукциез веръяны Сарапулын луоз. Отын улӥсьёс понна «Комос Групп» шулдыръяськонъёс радъялоз. Озьы «Сарапул-молоко» предприятилы 80 ар тырмонэз пусъёзы. Дегустация сяна луоз на концерт но конкурсъёс, кырӟалозы интыысь артистъёс но, озьы ик нимысьтыз ӧтем Россиысь рок-кизили. Шулдыръяськон йылпумъяськоз ярдурын бадӟым салютэн. Александр Бекузин, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Дышетӥсьёсты, соослы али тужгес кулэясько гурт но кар школаосын, рос-прос дасяны кутскозы элькунамы. Туэ Удмурт кун университетын гинэ целевой амалъя 50 пала абитуриентъёсты люкалозы. Дасяны чакламын психологъёсты, математика, физкультура, удмурт кыл но ИЗО тодметъёсъя дышетӥсьёсты. Вераны кулэ, туэ вылӥ дышетсконниосын приёмной комиссиос ужзэс кутскизы ини. Огъя кун экзаменлы йылпумъянъёсын ӵош абитуриентъёслы портфолио но вайыны дэмлало. Солы луыса ватсаса 10 балл басьтыны луэ на. Озьы ик ватсаса баллъёс олимпиадае пыриськемъёс но, витьёслы школазэс йылпумъям дышетскисьёс басьтыны быгатозы. ГТО значок понна но 1 балл сётӥськоз. Ӝож ивортон: улонысь кошкиз Удмуртиысь сӥё-дано журналист, ГТРК «Удмуртия» компаниысь йӧскалык вещания службалэн кивалтӥсез Владимир Алашеев. Солы вал 64 арес. Владимир Алашеевлэн ужан сюресэз кутскиз «Советской Удмуртия» газетысен, бӧрысь ужаз телевидениын. Нуиз «Улон-вылон», «Финно-угорский мир» программаосты. Со 20-лэсь ятыр передачаослэн авторзы вал. Берло ужъёсыз пӧлын культура но искусство удысысь дано адямиосын тодматӥсь «Калыклэн данэз» программа. Владимир Алашеевен люкиськыны луоз ӵуказе 9 часысен 10 часозь Труд ульчаысь нырысетӥ юртын. Дано журналистэз ватозы вордскем Алнаш ёросаз. Быдӟым Атыкай войнаын ожмаськем солдатъёслэн нимъёсынызы выль книга вордӥськиз Дэбес ёросын. Отчы ёросысь 6000 солдатъёслэн нимъёссы люкамын. Котькуд ним сьӧрын бадӟым история. «Буре ваён» книга ёрос бичетэн тодматскиз Вероника Ваулина. В этом списке у бабы Раи брат Серебренников Егор Петрович. Эльвира Кожевникова нунокъёссэ тодматэ выль книгаен, Быдӟым Атыкай войнаын ожмаськем солдатъёс сярысь бичетэн. Пичи нылъёс понна мар тунсыкоез, нырысь валантэм кадь. Яркыт буёлъёстэк, туспуктэмъёстэк, тодмотэм нимъёсын гожъямъёс. Но песянайзы валэктэ: котькуд нимен герӟаськемын бадӟым история. «Буре ваён» книга — татын Дэбес ёросысь фронтэ кошкем солдатъёслэн нимъёссы. Соос ӧвӧл пыртэмын быдэс элькунъя люкам «Книга памяти» бичетэ. Та бордын ужаз ачиз Эльвира Кожевникова но. Трос аръёс ӵоже кӧня уж быдэстӥзы ёросысь шаерчиос, верантэм. Ачиз Эльвира Кожевникова архивъёсын ужаз, военкоматэ вуылӥз, гурт калыкен пумиськылӥз. Кык-куинь сельсоветъёслэн малы ке архивъёссы сутскемын со аръёслэн. Сутскемын, и шедьтыны ӧм быгатэ. Тань, например, Бибаньгурт сельсоветлэн ӧй вал, отын со Сетбам версылӥсьёс, Левоньгуртъёс шедьымтэ, калыклэсь юалляськыса гинэ. Тань мынам со дядяосы но, мамелэн братъёсыз шедезы, озьы гинэ, списокъёс ӧвӧл. Нырысь малпанъёсъя, книгалэн пуштросаз луыны кулэ вал туспуктэмъёс, азькыл. Сое Вормон нуналлы поттыны чаклазы, но книгаен тодматскон ужрад беромиз. Когда мы хотели сделать презентацию этой книги 9 мая, получилось так, что мы заявили, что вот 9 мая у нас будет презентация книги. Люди начали ещё нести своих родственников, своих знакомых о том, что вот у нас ещё есть такие люди. И мы просто-напросто поняли, что мы немножко лучше отодвинем на 22 июня, и это будет символично. Книгае Дэбес ёросысь ожын но берло аръёсы улонысь кошкем солдатъёслэн куать сюрс нимъёссы пыртэмын. Лыдыз 100 экземпляр гинэ. Али книга сётэмын ёрос библиотекае. Ужасьёс соосты радъяло, пус но печать пукто. Бӧрысь бичетъёс кошкозы ёросысь лыдӟиськонниосы. Та книга, мыным потэ, туж кулэ милям ужамы луоз. Ортчытъялом презентация лыдӟисьёсмылы. Ужалом. Вот толон учкыкумы ик, одӥгез ужасьмы аслэсьтыз дедушсэ шедьтӥз ини та книгаысь. И сыӵе нимъёсты, а фамилиосты, малпасько, туж тросэз шедьтозы. Асьсэлэсь родственникъёссэс, знакомойёссэс. Шундылэн югдытӥсь сиосыз сямен, книга вуоз котькуд гуртэ, ёросысь котькудӥз улӥсь сое кияз кутыны быгатоз. Уж азинскоз азьланяз но. Ожгарчиоссы сярысь эшшо иворъёс люкалозы, туспуктэмъёсын узырмытозы, азькылзэ ватсалозы. Вероника Ваулина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Эктӥсьёс наркотикъёслы пумит» нимо флешмоб тазалыко улонлы дурбасьтӥсь егитъёсты огазеяз. Йырез усыкмытӥсь суретъёсын нюръяськонлы сӥзем ужрадэ котькуд мылкыд карись пыриськыны быгатӥз. Туала крезьгуро сюжетъёс улсын школаын дышетскисьёс но студентъёс шудонъёс ортчытӥзы, мылкыд карисьёсты туала эктонъёслы дышетӥзы. Шулдыръяськон возьматӥз: ваньмон дырез наркотикъёстэк но тунсыко ортчытыны луэ. Берло аръёсы йырез усыкмытӥсь суретъёсын нюръяськон валтӥсьёсыз пӧлын. Сюлэмшугъяськон вае капчи наркотикъёслэн вӧлмемзы. Тросэз егитъёс кыскон суретъёслэсь но спайсъёслэсь кышкытлыксэ уг валало, наркотик радэ уг пукто. Нош соослы луыса нуналлы быдэ сямен шуге-леке сюрем егитъёсты эмъюртъёсы вутто. Кудогезлэсь эмчиос улонзэс утьыны уг быгато ни. «Добро в объективе» нимам ӵектос ужа Игра ёросын. Со улсын сӧсыр но секыт улон югдуре сюрем семьяосысь нылпиослы нимысьтыз фотосессиос радъясько. Озьы пиналъёслы кепыранлэсь, возьдаськонлэсь палэнскыны юртто. Смотри сюда и улыбайся. «Нефтяник» культура юртлэн сценаез кӧня ке часлы зэмос фотостудилы пӧрмиз. Чебер пуктэм тыл, декорациос, ас ужзэ валась туспуктӥсь. Но валтӥсез татын мукетыз. Со шудо но пальпотӥсь нылпиослэн ымныръёссы. Соосын зэмос модальёсын кадь ужало. Камера азе шонер султыны дышето. Чебер дӥсяло, нылъёслы йырсизэс пуно. Ваньмыз та уж «Добро в объективе» проект улсын радъяське. Проектлэн авторез Лариса Ускова. Кема аръёс ӵоже ини со элексы но секыт улон учыръёсы сюрем нылпиосын ужа. Мукет егитъёслы туспуктэмъёс лэсьтон огшоры уж ке, таосыз понна фотосессия — зэмос праздник. Пиналъёс кӧня ке дырлы ке но, возьдаськон кепыранзы, шуг-секытъёссы сярысь вунэто. Мне очень нравится там участвовать, там столько много, море позитива. Во-первых, ты получаешь, и ты открываешься. Вот главная суть этого проекта, то, что ты открываешь свою душу, и ты особые таланты. Я сама фоткалась в лесу. Мне больше всего там понравилось, как мне в кадр попали птицы красивые и одна белка. Оглом проектэ элексы но секыт улон учыръёсы сюрем семьяосысь 15 пиналъёс пыриськозы. Та проект кулэ нырысь ик соослы кадь. Ну, соос на самом деле усьтӥсько, кыӵе ке но талантъёссы усьтӥсько, синъёс ӝуатско. Но милям та проектын вань на малпамы, собере поттыны соос фотосессиен, собере календарьёс. И соос мынозы мукет организациосы но учреждениосы. Туспуктэмъёсын печатлам дырпус нылпиослэн нырысетӥ пичи вормонзы луоз. Нош со бордысен ини мукетъёсыз бадӟым вормонъёс потозы, оско радъясьёс. Надежда Николаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ иворъёсмы ваньмыз. Пумиськом ӵуказе ӵукна 7 час 30 минутэ. Ӟеч луэ.